Yang gede-gede. Mau bangkit. Wih, guling itu. Ini lah guling itu. Teka berkerasa, api ya pun lemah guling ini. Mayadnya gede-gede kayak wadah napi. Penguling ring susah maning yadnya. Wénten satu étika, satu susilo upokaro. Upokaro paling tiduri dong. Satu malu. Yang sekali napi numpang rago ke Badung, numpang mobil mewah, Avanza, Pajero, numpang milu di mobil Pajero ke Badung, mewah, AC dingin, neked di Badung, dimungpaling mulih. Takonina tekén panak apa alih ke Badung, Pak, sing nawang. Kéto banten. Sekadi rago numpang ke Badung, mayadnya kéto, tapi tujuan mayadnya, Pak, takonina tekén panak sing nawang. Kéto banten. Maboyo, ada mayadnya, papanano ring sastra, yang kita ngarahkan di karang suara raja karjo, ano ikang wangi, kéwala tan ano ikang jano, nirdon ikang yadnya. Yén ada banten, yén ada yadnya. Ada banten, kéwala sing ngaé banten, sing aturang banten, sing ada rugi. Akal mayadnya sekalian, uling nancep tangga, neked ngaturang banten, ngayuang upokaro, raris wénten malikot makencang-kencung. Tuh, mau ke waktu ning puput yadnya. Ini maro madan upaya, upaya membuat acara. Baru berupaya, yakin, baru berupaya membuat acara, malah jebol, sangkep, upaya genjang, sangkep, mayah gong, bo beragat, gitu. Oh, raris nanti mayah topéng, bo beragat. Kursi, bo beragat mayah, sangkep, ada SPJ, pada jawaban, ikhlas tuh ya, sing ada tanya, sing ada pertanyaan besar, sing ada kecurigaan, bo ikhlas. Tuh maro madan yadnya suci. Nah, niki wau upacara. Oké. Dia kok ikhlas, kami disangkepkan. Tuh maro madan yadnya suci. Yadnya suci adalah korban ikhlas, korban suci tulus ikhlas. Ada dikorbankan, ada diikhlaskan. Kok sing ikhlas ya, sing bani berkorban, sing jadi ada. Oh. Jani mun suba sangkep, ikhlas punya, astungkaro ikhlas. Yén ada ni curiga ngajak semetoné, berarti itu sing, apa namanya, sing inget ajak nyamo, sing percaya bareng semeton, sing percaya bareng leluhur. Karena apa? Di dalam diri nyamo ada leluhur. Astungkaro semeton ini rumah tak ajak 20, entar merebat, énak, ngambul ajak lelima, belah, mesti ngajak lima, ngambul. Ya, astungkaro luar biasa niki, malih kita niki, semeton niki, cang bidang acungan jempol niki. Ya, diatur pada ngekilik, waduh, wah, buah, awan nyebrang, tadi kan. Bukannya pesan, yang gitu, pesu, Pak. Bah, bah. Terus, terus, gitu. Kan nyadar, orang lu, pakai pesu ini dulu. Nih, Pak, tadi. Yang tanya loh, nah. Pekak muka. Aduh, ya, kira mati apa sih? Milu atau orang aja, ajak main. Pernawang, oléh madan Désa Banyubiru. Sampai malam, semeton riki nak sami sampun kasukerta ring kauripan, apa rereh, apa diinginkan, bo maan, tu madan kasukerta, apa yang diucapkan, apa yang dicita-citakan sampun kapolihan, itu madan kasukerta, astungkaro niki, sami keluarga riki sukerta, dirgahayu, dirgayusa. Ah, paling dapdap tu yang orang ayat, Duk. Ayo turun guling ni. Hah? Jani, Li. Saya saja kaya. Ayo nyurud guling, saya jani, jani. Nyurud guling, dinyo sing jani, Li, kéto cang. Tangarin mesti bedik, yang nyengal cang, saut nyana tundén mongkar terop, enduk bayu, kéto. Pokoknya orang jahit ni, gelap, gitu. Angkalnya buat cari madan bongol ni lah. Kéké. Ayah, bongol. Mun yén gancang cang mesaut, kanti tundén mongkar terop, enduk bayu, Li. Yén guling cang tundén nyurud, bagus bayu, gitu. Dah, mani ni acara pembukaan tu. Bukaan apa tu? Ini acara pembukaan mani. Abé, adi bin mani pembukaan maksud Beli? Mani acara pembukaan. Aduh, pil sponsor buang keras tu. Nah, pembukaan apa? Bukaan apa tu? Bukaan terop. Nah. Aduh, Li. Saya, Li. Nah, usai ke semeton, nah. Saya tahu. Nah. Rojak di teman saja, ya. Nah, anak kita. Kala ring rago mayadnya, pasti ko wénten panca suara. Wénten kidung, wénten suaraning genta, wénten suaraning kulkul, wénten suaraning baju, wénten suaraning wah, wénten suaraning tepuk panci. Ruang kesung sia. Kalatri. Adri.